Dus mi si taki something is wrong. Kon taki something like that. San mi merk op, yongu. Mi si taki, efu bijvoorbeeld un stem poti den man disi baka, ik ga weg hoor, dan gaan jullie me missen. Mi sabi taki un o sari toch. Ah, un o sari, un o sari, un abi fu sari toch. Something like that. Mi si taki, ei, no. Kon no. Mi srefi e si taki, ei, dat dadelijk dan un abi vaste 2500 SRD. Vaste 5000. Kon taki, a sani no vast gewoon. Plus bouwen, bouwen de onmogelijk gi yu now. Yu no man bow moro. Yu si toch. Dan mi leri den man taki, luku no. Efu den sma no man bow moro, omdat wan pak smenti o kosti so direct 800 SRD. Ya toch. Dan mi feni taki den e gi den sma wan pisi doti no. Ya toch, bobos, bobos toch. Dan den mus krin densrefi plus a mus de eigendoms. Ma yu sabi pe mi si taki noiti un no gi den sma mama doti Sranan tu. Omdat un e seri a voedselpakket toch. Mi si leki na ston de ini un ede of sani. Kon taki something like that, yere. Mi si taki, ei, something, something is wrong. No, ei, ma kon yu e eerlijk, yere. Daarom toch gaan we voor de nieuwe wind. We stem nieuw. Helemaal nieuw. Nieuw wind toch. Nieuwe wind, de nieuwe wind. Jij hoort de naam, al te gezegd het al. Something like that. Je weet het toch? Efu bijvoorbeeld a regering disi teki abra baka. Ei, kan stort mi neri yara, want ik ga weg. Mi dati e gwe, snel mi e gwe. Yu no abi denki boi so tan dyaso kon strijd strei moro. Nee, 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 nee. Ya toch? Yu si toch? Daarom meki den man no man kon ini mi ghetto moro. Wat kom yu ini mi ghetto doen? Want efu den man ben man feni sten leki fa den man e programmeri leki den man abi bus nanga den wan dati e teki sma toch. Fu go nyan den man roti nanga bara, keri, ei, den sosati, want na batra watra den man e prati toch. Oké, something like that. Dan kon taki, dan kon taki, efu den man bo wini baka, dan winsi wan fraga yu bo si ini a birti fu mi, boi. Orange fraga de ini a birti. Ini mi birti, mi abi a nieuw winti. A nieuwe vlag. Èn mi o prati fraga gi unu plus mi o kari a yu kawa meki den man ferstan taki den man o kon na den trekken èn mi o bewijsi den man fa den man e kon na den trekken. Gado taki so, taki a mus seti so. Want na Sranan bevolking no man pina moro. Het is genoeg nu. Mi lobi ala den brada fu mi. Want efu mi feni wan Hindustani frow, ha, yu denki mi no o breiti? Sasa, wan fu India, dan were langa sya. Boi, something like that, yere. Kon taki, something is wrong. Un teki un big up. Sranan, un teki katori, yere. I'm sorry. It's your birthday. Happy birthday. Brrrt.